Sü künü la sü küdo, Vemele Thingo mo Hüvonü Kezo, tuni bono künü la sü do. Hini sale künü sü küdo ni, Veboko Roho mo be sü ko zore sü. Nini shiri do jüba da ve do. Referee judge zasi khaküsü, kanta küralü chepha kümüre sü küba, Vemele Thingo ve bade. Atü künalü jüri, referee judge zasi khaküsü, chepha kümüre sü küba. Zü künü la sü küdo. Venüko Dawhuo Thenyizü, püthatho Vemele Thingo Thipüzü, sino pünü bono künü la sü do. Mo hini künü tso küba sale, rüzü la sü küdo ni, Mütütso Thira, püthatho Veboko Roho, Püsachodü, nini shiri do jüba da ve do. Referee judge zasi khaküsü kanta küralü füpre chepha. Kanta künalü jüri, referee judge zasi khaküsü, chepha kümüzho sü küba. Tsü künü la sü küdo, chepha kümüre küsü hio, Vesüveto Chümu Püsachodü. Uzü, chepha kümüzho küsü hio, Vemele Thingo Thipüzü. Group rüna pü, mo ko kürti ki group mo rüna pü bono künü hole no kürti. Ele lottery pü ko tüce. Tüni künü mo no quarter final sü do sü mo. Sieno. Tüni bono künü sü do sü de mo team küho pü shiri hice hi mhalü kümüzü heno. Hice hi result pesü de, sino küse sü yo. Küjo chü to chüjo, mo chove zoro se, lottery pü küvo le hibi kütala uniform result do. Si küzü pü küse sü yo. Okrimi tomato küna tsü hi kütü tha. Chepha kümüre küsü yo, püsü küto. Lottery to, chepha kümüre küsü yo, Vemele. Referee zasi khaküsü, kanta küralü. Chepha kümüre küsü Vesüveto Chümu vede. Züo salü künü sü küdo, Rüitso Kezo, püthatho Venüzo Dawhuo, nini shiri do jüba da ve do. Pütü minute 1 vote. Second 30 zote. Second 10 zote. Pungu zote. Kanta küna. Kanta küna.